ኦሪት ዘኍልቍ ምዕራፍ 15። ወነበቦ እግዚአብሔር ለሙሴ ወይቤሎ፦ ንግሮሙ ለደቂቀ እስራኤል ወበሎሙ፦ አመ ቦእክሙ ውስተ ይእቲ ምድር እንተ ውስቴታ ትነብሩ ዘአነ እሁበክሙ ወትገብሩ ፍሬ ለእግዚአብሔር ቍርባነ አው መሥዋዕተ ወታዐብዩ ብፅዓተ እመኒ ዘበፈቃድክሙ ወእመኒ በበዓላቲክሙ ትገብሩ ለመዓዛ ሠናይ ለእግዚአብሔር እመኒ እምአልህምት ወእመኒ እምአባግዕ። ወያመጽእ ዘያበውእ ቍርባኖ ለእግዚአብሔር መሥዋዕተ ስንዳሌ ዓሥራተ እዴሃ ለመስፈርተ ኢፍ ዘልውስ በቅብእ ራብዕተ እዴሃ ለመስፈርተ ኢን። ወወይነ ለሞጻሕት ራብዕተ እዴሃ ለመስፈርተ ኢን ይገብር ዲበ ቍርባን ወእመኒ ዲበ መሥዋዕት ለአሐዱ ማሕስአ በግዕ ይግበር ዘመጠነዝ ቍርባነ ለመዓዛ ሠናይ ለእግዚአብሔር። ወለበግዕኒ ሶበ ትገብርዎ ቍርባነ አው መሥዋዕተ ትገብርዎ ትገብር መሥዋዕተ ስንዳሌ ክልኤተ ዓሥራተ ዘግቡር በቅብእ ሣልስተ እዴሃ ለመስፈርተ ኢን። ወወይነ ለሞጻሕት ሣልስተ እዴሃ ለመስፈርተ ኢን ታበውእ ለመዓዛ ሠናይ ለእግዚአብሔር። ወለእመሰ እምውስተ አልህምት ገበርክሙ ቍርባነ አው መሥዋዕተ አው አዕበይክሙ ብፅዓተ መድኃኒትክሙ ለእግዚአብሔር፤ ወታመጽእ ላዕለ ውእቱ ላህም መሥዋዕተ ስንዳሌ ሠለስተ ዓሥራተ ዘልውስ በቅብእ መንፈቃ ለመስፈርተ ኢን። ወወይነ ለሞጻሕት መንፈቃ ለመስፈርተ ኢን ቍርባነ ለመዓዛ ሠናይ ለእግዚአብሔር። ከማሁ ትገብር ለአሐዱ ላህም አው ለአሐዱ በግዕ አው ለአሐዱ ማሕስአ በግዕ እምአባግዕ ወእመኒ እምአጣሊ። በኍላቌሆሙ ለእለ ገበርክሙ ከመዝ ትገብሩ ለለ አሐዱ አሐዱ በአምጣነ ኍላቌሆሙ። ኵሉ ዘእምፍጥረቱ ከመዝ ይገብር ወከመዝ ያበውእ ቍርባኖ ለመዓዛ ሠናይ ለእግዚአብሔር። ወለእመሰ ግዩር ዘኮነ ውስቴትክሙ ወፈለሰ ውስተ ምድርክሙ ወእመኒ ዘኮነ ውስተ ሙላዲክሙ ይግበር ቍርባነ ለመዓዛ ሠናይ ለእግዚአብሔር በከመ ትገብሩ አንትሙ። አሐዱ ውእቱ ሕጉ ለክሙ ወለግዩራን እለ ሀለዉ ውስቴትክሙ ሕገ ዘለዓለም በመዋዕሊክሙ ይኩንክሙ። በከመ ትገብሩ አንትሙ ከማሁ ይገብሩ ግዩራን ቅድመ እግዚአብሔር። አሐዱ ውእቱ ሕጉ ወአሐዱ ኵነኔሁ ለክሙ ወለግዩር ዘሀለወ ውስቴትክሙ። ወነበቦ እግዚአብሔር ለሙሴ ወይቤሎ፦ ንግሮሙ ለደቂቀ እስራኤል ወበሎሙ፦ አመ ትበውኡ ውስተ ይእቲ ምድር ዘአነ እወስደክሙ ህየ፤ ሶበ በላዕክሙ እምእክላ ለይእቲ ምድር ትፈልጡ መባአ ፍሉጠ ለእግዚአብሔር እምቀዳሜ ሐሪጽክሙ። ኅብስተ መባአ ትፈልጡ ሎቱ ከመ መባእ ዘእምውስተ ዐውደ እክል ከማሁ ትፈልጡ ሎቱ እምውስተ ቀዳሜ ሐሪጽክሙ ወትሁቡ ለእግዚአብሔር መባአ በመዋዕሊክሙ። ወለእመ አበስክሙ ወአበይክሙ ወኢገበርክሙ ዘንተ ኵሎ ትእዛዘ ዘይቤሎ እግዚአብሔር ለሙሴ በከመ አዘዘክሙ እግዚአብሔር በእደ ሙሴ እምአመ አዘዘክሙ እግዚአብሔር ወእምቅድሜሁ በመዋዕሊክሙ። ወለእመቦ ዘኢተዐውቆሙ እምውስተ አዕይንቲሆሙ ለትዕይንት ወትገብር ኵላ ይእቲ ትዕይንት አሐደ ላህመ እምአልህምት ንጹሐ ለመሥዋዕት ወለመዓዛ ሠናይ ለእግዚአብሔር ወመሥዋዕቱኒ ለዝንቱ ወሞጻሕቱሂ በከመ ሕጉ ወአኮ ሐርጌ እምአጣሊ በእንተ ኃጢአት። ወያስተሰሪ ካህን በእንተ ኵሉ ተዓይኒሆሙ ለደቂቀ እስራኤል ወይትኀደግ ሎሙ እስመ በኢያእምሮ ውእቱ። ወእሙንቱኒ ያመጽኡ ቍርባኖሙ ወመሥዋዕቶሙ ለእግዚአብሔር በእንተ ኃጢአቶሙ ቅድመ እግዚአብሔር ወበእንተ ኢያእምሮቶሙ። ወይትኀደግ ለኵሉ ትዕይንቶሙ ለደቂቀ እስራኤል ወለግዩርኒ ዘይመጽእ ኀቤክሙ እስመ ለኵሉ ሕዝብ በኢያእምሮ ኮነ። ወለእመሰ አሐዱ ብእሲ አበሰ በኢያእምሮ ያመጽእ አሐተ ጠሊተ እንተ ዓመት በእንተ ኃጢአት። ወያስተሰሪ ካህን በእንተ ውእቱ ብእሲ እንተ በኢያእምሮ አበሰ ቅድመ እግዚአብሔር ወያስተሰሪ ካህን በእንቲአሁ። ዘእምፍጥረቱሂ ውስተ ደቂቀ እስራኤል ወለግዩራንሂ ዘሀለዉ ውስቴትክሙ አሐዱ ውእቱ ሕጉ ሎሙ ወለውሉድክሙ እምከመ በኢያእምሮ ገብሩ። ወብእሲ እንተ ገብረ በእዴሁ ትዕቢተ እመኒ እለ እምፍጥረቶሙ ወእመኒ እምግዩራኒሁ ለእግዚአብሔር ወአጽምዐ በዝንቱ ለይሠሮ ውእቱ ብእሲ እምሕዝቡ። እስመ ላዕለ እግዚአብሔር አበሰ ወዐለወ ትእዛዞ ተቀጥቅጦ ለይትቀጥቀጥ ውእቱ ብእሲ ወኃጢአቱሂ ላዕሌሁ። ወሀለዉ ደቂቀ እስራኤል ውስተ ገዳም ወረከቡ ብእሴ እንዘ ይኤልድ ዕፀወ በዕለተ ሰንበት። ወአምጽእዎ እለ ረከብዎ ኀበ ሙሴ ወአሮን ወኀበ ኵሉ ተዓይኒሆሙ ለደቂቀ እስራኤል። ወአውዐልዎ ውስተ ሙዓል እስመ አልቦ ዘኰነኑ ዘከመ ይሬስይዎ። ወነበቦ እግዚአብሔር ለሙሴ ወይቤሎ፦ ሞተ ለይሙት ውእቱ ብእሲ ወይውግርዎ በእብን ኵሉ ትዕይንት። ወአውፅእዎ አፍአ ኵሉ ተዓይን እምትዕይንት ወወገርዎ በከመ ይቤሎ እግዚአብሔር ለሙሴ። ወነበቦ እግዚአብሔር ለሙሴ ወይቤሎ፦ ንግሮሙ ለደቂቀ እስራኤል ወበሎሙ ይግበሩ ዘፈረ ውስተ ጽንፈ አልባሲሆሙ በመዋዕሊሆሙ ወይደዩ ውስተ ዘፈረ ጽነፊሁ ደርከኖ ፍቱለ። ወይኩንክሙ ውስተ ዘፈሩ ወትሬእይዎ ወትዜከሩ ኵሎ ትእዛዞ ለእግዚአብሔር ወግበርዎን ወኢትትልዉ ድኅረ ሕሊናክሙ ወድኅረ አዕይንቲክሙ በዘቦቱ ትዜምዉ አንትሙ ድኅሬሆሙ። ከመ ትዘከሩ ወትግበሩ ኵሎ ትእዛዝየ ወትከውኑ ቅዱሳነ ለአምላክክሙ ዘአውጻእኩክሙ እምድረ ግብፅ ከመ እኩንክሙ አምላከ ወአነ እግዚአብሔር አምላክክሙ።